Sa' håfa un patmåmada? Sa' håfa un patmåmada ennao i buteyå-mu? Tsitsi. Tsitsi. Tsitsi, tsitsi. Ai, bulachera. Ai, atan yu', bulachera. Baba i pachot-mu, baba i pachot-mu, maolek. Okay, gimen, gimen nåya. No, mungnga? Mungnga?